ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ آئیے چلتے ہیں ہیڈ لائن کی طرف۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں تہاݙا اپݨا سنگر قاسم شہزاد فرام ملتان توں۔ سڄݨاں دے کھوہ تے لاچی دا ٻوٹا، جیہڑے چوچلے ڈھول کرینا اے، اڈا ملتانی وچوں حاجی پیر نوں راہ ویندا۔ کافی سارے تساں میرے گیت سݨے، دوستاں نے محبت کیتا، دوستاں نے پیار کیتا، سارے دوستاں دا میں شکریہ ادا کریساں۔ اللہ تعالیٰ سارے دوستاں نوں سلامت رکھے۔ اور ایہ نیک مہینہ ہے، اساں روزے رکھدے پئے ہیں، ترابیاں، نماز، سارا کجھ ہوندا پئے۔ مہینہ ہے، نیک مہینے دے وچ ترابیاں، روزے، نماز اساں پڑھدے پئے ہیں، اللہ اللہ کریندے پئے ہیں، کیونکہ ایہ بخشش دا مہینہ ہے۔ خاص طور جیہڑے ساݙے دوست ہن، جگیردار ہن، وݙیرے ہن، ساݙے علاقے دے جیہڑے وݙے لوگ ہن، پیسے آلے، چار پیسے آلے لوگ ہن، انہاں نوں چاہیدا ہے کہ غریب لوگاں نال محبت کرن، پیار کرن، انہاں نال تعاون کرن جتنا ہک ہو سڳدا ہے، کیونکہ غریب دی عید امیر اگر کریسی تو کوئی فرق نہیں پووݨا، اور امیر دی جیہڑی خوشی ہووݨی ہے، امیر دی خوشیاں دے وچ اضافہ کریسی، اور غریب دیاں خوشیاں ہوسن تے امیر دی خوشیاں چ اضافہ تھیسی۔ اور سب توں جیہڑی وݙی ڳل ہے، جیہڑی میں کرݨا چاہناں، ڈھیر ساریاں مبارکاں میں جھوک ٹی وی نوں دیوݨا چاہناں کہ جھوک ٹی وی ہک ایسا چینل ہے، میں سمجھداں، میرا دل تھئے میں جھوک ٹی وی دے پلیٹ فارم توں اڄ ایہ ڳل کراں کہ مینوں بڑی خوشی تھئی ہے، دلی خوشی تھئی ہے کہ ایسا چینل ہے جیں ہر سرائیکی فنکار کوں پروموٹ کیتا ہے، شاعر نوں پروموٹ کیتا ہے۔ کوئی ادارہ، کوئی چینل میں اڄ تک ایہ نہیں ݙٹھا، اگر کوئی فنکار وفات پا ڳئے، کوئی چینل آلا ڳیا ہووے، اوندی ون٘ڄ کے خبر بݨائی ہووے۔ ایہ ایسا واحد ادارہ ہے، میں دلی ڳل کریندا ٻیٹھاں بھئی میں جھوک ٹی وی نوں کراچی تک ویندا ݙٹھا ہے، کراچی تک اپݨے خرچے تے ون٘ڄ کے فنکاراں کوں ون٘ڄ کے ریکارڈ کیتا، جیہڑے دنیا فانی توں کوچ کر ڳئین، ہر لمحہ ہر جگہ انہاں ریکارڈ کیتی ہے۔ میں جھوک ٹی وی نوں سلوٹ کریناں اور اپݨی سرائیکی بھرا جتنے میرے ہن، سنگر ہن، شاعر ہن، ساریاں نوں گزارش کریساں، اگر اپݨے آپ نوں پروموٹ کرݨا ہے، اپݨے آپ دی ڳل اگر حکومت بالا تک پہنچاوݨی ہے تاں جھوک ٹی وی نال جڑے رہسو، جھوک ٹی وی نال جڑے رہسو، ان شاء اللہ تہاݙی کامیابی ہے اور ساݙی وی کامیابی ہے۔ میں دوستاں نوں بار بار ایہ اپیل کریساں کہ جھوک ٹی وی نوں میں سلوٹ کریناں، کیونکہ جھوک ٹی وی دا بہت بڑا کردار ہے۔ اللہ تعالیٰ سارے دوستاں نوں سلامت رکھے۔ بندہ ناچیز قاسم شہزاد۔ تو سارے چینل کوں لائک کریسو، کمنٹس کریسو، چینل کوں سبسکرائب کریسو اور ویڈیو کوں زیادہ توں زیادہ شیئر کریسو۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ ݙیہدے رہسو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔